Hnamv ziouc maiv zoux maux. Hnamv maiv, dongh mbuo maaih jienv dauh mbuo heuc mbuo nyei auv naaiv. Naaiv Tin-Hungh, zien-zien nyei Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo. Liuz heuc mbuo goux longx. Goux longx nyei jauv mbuo mangc taux hnangv wuov dorv biangh wuov, mbuo mangc nyungc zeiv m'sieqv dorn hnangv biangh. Se gorngv meih maaih hnamv bun ninh, se hnangv ndongc wuom wuov, meih oix zuqc maaih wuom an jienv ninh, liuz nor biangh ninh ziouc daaih nqoi. M'sieqv dorn nyei hnyouv ninh gauh qiemx zuqc hnamv. Se gorngv mbuo maaih hnamv bun ninh, ninh ziouc ziangh duqv lauh yaac ziangh duqv nzueic bun mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih hnamv bun ninh, ninh ziouc hnangv biangh nor ziouc ziec. Camv hnoi deix ninh mv nzueic aqv, ninh yaac ziec jienv mingh aqv. Hnangv nor, weic naaiv yiem mbuo yietc zungv benx maaih cai doix nyei mienh ih muonz, se mbuo oix haiz nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang dorh mbuo haih taux hnamv. Yiem Ko^lin^to Sou 13 zaang naaic benx dongh wuov mbuo gorngv heuc hnamv wuov zaang Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei Ging-Sou nyei waac se haih dorh mbuo bieqc nyei za'eix se bun mbuo mouz laanh mienh, bun mbuo lomh nzoih jangx zuqc dongh wuov hnoi daauh dangh wuov. Zinh ndaangc mbuo buatc ninh daauh nzunc nzueic nyei, nzueic jiex nor hoqc wuov, mbuo hnangv haaix nor haih hingh ninh wuov. Ih muonz bun mbuo jangx taux naaic, weic zuqc mbuo jangc dorn nyei gong mbuo oix hnangv nor gorngv daaih mangc gaax haih duqv hingh ninh daaih benx mbuo zoux mbuo nyei auv aqv. Maaih norm qangx, maaih norm hnoi, maaih norm zanc, weic zuqc mbuo nyei auv naaiv zinh ndaangc ninh benx sieqv ziangh hoc maaih ganh dauh caux mbuo caangv, zeiz nyei fai? Mv baac mbuo duqv hingh wuov dauh, zeiz nyei fai? Mbuo duqv hingh wuov dauh mbuo gorngv mbuox ninh, ninh cingx daaih duqv ninh hingh ninh nyei hnyouv liuz, ninh cingx daaih caux mbuo dorng jaa. Aeqv, yaac meih mbuo sieqv yaac fih hnangv m'sieqv dorn. Yie mbuo benx dorn nyei ziangh hoc wuov mv baac maaih ziex dauh daaih caux meih mbuo caangv, mv baac meih mbuo haih hingh. Meih mbuo haih hingh weic zuqc duqv meih mbuo nyei nqox longc naaiv, biem mbuo nyei maengc naaiv. Meih mbuo hingh ganh dauh sieqv, aeqv, ih zanc cingx daaih duqv ninh daaih puix seix naaic. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh gapv daaih. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, se gorngv hnamv ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Se gorngv mbuo hnamv naaic, dongh mv deix yiem cai-doix nyei jauv mbuo haih guangc duqv njiec nyei. Yiem mbuo cai-doix nyei jauv, zoux zuqc ndorm baav, muonz baav, maaih haaix nyungc zaaic zingh nyei jauv, mbuo yietc zungv benx bieiv nyei mienh. Mbuo yietc zungv, meih mbuo yiem naaiv, naaiv mv zeiz mbuo daaih hoqc, mv baac meih mbuo daaih haiz liuz meih mbuo yietc zungv benx bieiv. Dorh yiem mbuo ganh, yaac yiem meih mbuo nyei cai-doix, yiem meih mbuo duqv haiz nyei ziangh hoc yiem naaiv mingh wuov douc, Tin-Hungh nyei qaqv oix caux meih mbuo yiem. Tin-Hungh nyei qaqv oix tengx jienv bun mbuo laanh laanh mienh m'jangc m'sieqv yietc zungv haih maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong, dorh dongh wuov mienh haih orn wuonv jaa nyei jauv yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Se mbuo mangc taux mbuo oix hnamv mienh naaic, mbuo oix zuqc haih zoux nouh. Mbuo hnamv mienh naaic, mbuo maaih zuqc zoux nouh nyei fiem-fingx oc. Mbuo mangc taux zoux nouh nyei fiem-fingx, ndaangc zinh Yosepv duqv gunv I^yipv Deic-Bung, ninh zuqc mingh zoux nouh, zoux nouh gauv nouh beiz yiem I^yipv Deic-Bung oc. Naaiv benx yietc nyungc nyungc zeiv bun mbuo m'jangc m'sieqv. Mbuo yaac laanh taaih laanh, laanh hnamv laanh, mbuo oix zuqc zoux nouh yiem mbuo oc, yiem yietc nyungc nyei jauv, yiem mbuo taaih doic nyei jauv. Da'nyeic norm nyungc zeiv se ndaangc zinh Mose haih duqv bieqc Faalo Hungh nyei hungh dinc, Mose zungv oix zuqc mingh mangc yungh ndaangc, zoux yungh bieiv ndaangc, dorh yungh mangc, ziux goux yungh ndaangc, liuz ninh cingx daaih haih daaih duqv zoux bieiv oc. Faam daaih mbuo oix mangc taux ndaangc zinh Baulo naaic, ninh haih duqv zoux Yesu nyei sai-gorx, ninh oix zuqc bun Tin-Hungh nyei douz njiec daaih buov ninh nyei m'zing, liuz ninh cingx daaih yiem naaic mingh ninh cingx daaih haih benx duqv yietc dauh sai-gorx. Ih zanc bun mbuo gauh duqv zuotc yiem ninh gauh camv jiex. Hnangv naaic, bun mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh, mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo yiem Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac gorngv mbuox mbuo, mv dungx maaih zoux maux. Zoux maux nyei jauv haih zoux cuotv maaih sic bun mbuo mv bieqc hnyouv doic nyei jauv. I hmuangv mbuo, mbuo maiv horpc zuqc zoux maux, mbuo maiv horpc zuqc maaih ceng-hlo, mbuo maiv horpc zuqc maaih, mbuo gorngv heuc ceng haaix baac buang nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih naaic nyungc za'eix zoux bun mbuo hmuangv doic, bun mbuo i hmuangv mv haih bieqc hnyouv doic oc. Nyungc zeiv, se gorngv meih hoqc benx ndie-sai nyei ziangh hoc, mv baac taux ziangh hoc meih mingh paaix mienh nyei ziangh hoc, meih ganh mv hiuv duqv hnangv nor paaix naaic, haiz mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mv haih zoux weic zuqc mbuo hiuv ndie, mv baac mbuo mv haih longc ndie, mbuo longc dorngc ndie oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh nyei waac corc mbuo yiem, Tin-Hungh nyei waac tengx jienv mbuo oc. Maaih yietc nyungc bun mbuo mv dungx maaih nzaeng jaax oc. Nzaeng jaax nyei jauv mbuo mangc yiem wuov Mienh Nyei Cong-Mengh Sou 13 zaang 10 yiemc ninh gorngv, zoux maux nyei jauv kungx zoux bun cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac muangx kuinx nyei waac wuov deix maaih cong-mengh. Hnangv naaic nor bun mbuo yiem cai-doix, yiem mbuo nyei hmuangv doic, laangz zaangc yietc zungv mbuo i hmuangv nyei jauv bun mbuo mv dungx maaih fih nzaeng nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh laanh jienv bun mbuo, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bun mbuo haih maaih horngh jiex laanh hnamv laanh. Lomaa Sou 12 zaang 16 yiemc ninh gorngv, laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem, maiv dungx zoux maux, oix zuqc a'hneiv caux mienh, jomc mienh, zoux doic. Mbuo mangc taux mbuo yietc zungv sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh yaac zeiz, yiem mbuo nyei hmuangv doic nyei jiu-baang nyei yaac zeiz, mbuo yiem mbuo nyei hmuangv doic mbuo maiv horpc zuqc maaih zoux maux nyei jauv, zoux maux bun doic nyei jauv. Ceng-hlo nyei jauv se zoux bun mbuo dangv zuqc mbuo nqaeqv zuqc hnamv nyei jauv. Zoux maux ceng-hlo nyei jauv naaic nqaeqv zuqc mbuo hnamv nyei jauv, se bun mbuo mv haih hnamv doic nor mbuo mv dungx zoux maux bun jaax yiem i hmuangv nyei jauv. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc ninh gorngv, mv baac se gorngv mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, mbuo ziouc haaix nyungc caux laanh jiu tong. Ninh nyei Dorn Yesu nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Hnangv nor i hmuangv mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo haih yiem duqv horpc, Tin-Hungh yaac a'hneiv mbuo yiem hmuangv doic. Laanh caux laanh maaih jiu tong nyei jauv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Nyeic daaih se gorngv mbuo mangc taux nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix nyei jauv se bun mbuo yietc zungv yiem Yaagorpc Sou oc. Yaagorpc Sou se weic zuqc mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mbuo, yiem Yaagorpc Sou da'feix zaang 14 yiemc gorngv, mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv mitc mi'aqv. Mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo longc ziangh hoc naaiv zoqc gau. Ih zanc mbuo caux jienv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox yiem naaiv, mbuo mv duqv yiem lauh, mbuo yiem dangh baav hnangv. Liuz yiem norm baamh gen mbuo mv haih duqv yiem, mv baac mbuo oix zuqc dorh yaac ziux goux longx mbuo nyei cai-doix, hnamv mbuo nyei auv, goux longx mbuo nyei auv, ziux goux longx mbuo nyei nqox. Laanh taaih laanh lomh nzoih baengh fim nyei yiem, Tin-Hungh nyei qaqv ziouc oix ziux goux longx dauh dauh bun mbuo maaih baengh orn nyei yiem hnangv naaic. Mbuo mangc taux Yopv yaac dongh fih hnangv nyei ninh gorngv joux waac maaih eix leiz bun taux ninh gorngv, da'faanh maaih maengc nyei ga'naaiv ziouc liemh zeih daic, baamh mienh nzuonx taux benx nie-mbung. Mbuo mangc taux mv joux waac, mbuo yiem baamh gen mbuo, se gorngv mbuo yiem jienv naaiv, mbuo mv gorngv taux dauh lorqc mbuo, se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen benx i hmuangv ziangh hoc, mbuo maaih haaix zanc yaac maaih qiex ciouv naaic naauc yiem, mv baac mbuo daic mingh mbuo juangc wuov nie biopv wuov, liuz naaiv nie zungv haih horpc jaax, mbuo i hmuangv gauh horpc zuqc horpc jaax. Hnangv naaic nor, yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo mv maaih fih nzaeng, mbuo yietc zungv taaih baengh nyei yiem, njien-youh nyei yiem, weic zuqc Tin-Hungh oix ceix fuqv yiem mbuo cai-doix. Se gorngv mbuo i hmuangv horpc yaac horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, i hmuangv horpc yaac doix Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux bun Tin-Hungh haih maaih a'hneiv mbuo zoux nyei sic. Yaac yiem mbuo sienx ninh nyei mienh, se gorngv mbuo i hmuangv haih maaih horpc fim dongh eix, Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv yaac oix dau mbuo nyei daux gaux waac bun mbuo, weic zuqc mbuo tov haaix nyungc Tin-Hungh yaac ei, weic zuqc mbuo laanh hnamv laanh, maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv bun oc. Hnangv naaic oix mbuox mbuo yietc zungv mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo haih maaih baengh orn se weic yiem mbuo sienx nyei jauv. Yiem Matv^taai Sou 20 zaang 28 yiemc ninh gorngv, yie se hnangv baamh mienh nyei dorn nor, maiv zeiz daaih zoux oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux yaac siev yie nyei maengc weic zuqc mienh, weic zuqc mienh camv nzuonx. Se Yesu ninh ganh daaih baamh gen zoux nyungc zeiv bun mbuo. Ninh ganh zoux Tin-Hungh nyei Dorn, yiem tin-dorngh daaih yaac fu-sux mbuo. Liuz weic naaiv mbuo yiem cai-doix fih hnangv nyei, mbuo laanh fu-sux laanh se benx longx nyei za'eix. Laanh fu-sux laanh, laanh hnamv laanh, naaiv benx longx nyei za'eix yiem Tin-Hungh nza'hmien. Yiem Matv^taai Sou oc, Matv^taai Sou 25 zaang, 40 yiemc gorngv, Hungh Diex ziouc dau ninh, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo zoux yietc dauh yie nyei gorx-youz, maiv gunv ninh zoux gauh faix jiex wuov dauh, meih mbuo ziouc zoux bun yie aqv. Weic naaiv mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo mv dungx maaih zoux cunv bun doic nyei jauv. Se gorngv mbuo zoux cunv bun doic yiem cai-doix nyei jauv naaic, maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo zoux mun bun mbuo nyei auv fai mbuo zoux mun bun mbuo nyei nqox nor, ziouc maiv doix Tin-Hungh nyei hnyouv aqv. Hnangv naaic, dongh mv deix Ging-Sou zoqc nyei yaac siepv-siepv nyei oix orn hnyouv taux meih mbuo yietc zungv benx cai-doix nyei mienh. Liuz meih mbuo benx bieiv nyei yietc nyungc, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei cai-doix, yiem mbuo nyei jiu-baang, yietc zungv meih mbuo benx bieiv dorh mbuo nyei hmuangv doic, dorh mbuo jiu-baang, yaac dorh mbuo nyei laangz zaangc hnyangx-laangz mienh. Weic naaiv meih mbuo haih longx nyei jauv haih tengx duqv yiem meih mbuo nyei maengc, meih mbuo oix zuqc dorh mingh longc bun ganh dauh, bun ganh dauh yaac duqv bangc kuv za'eix oc. Hnangv naaic, se yiem mbuo nyei setv mueiz nyei waac yie oix siepv-siepv nyei gorngv mbuox mbuo, ih hnoi benx naaiv hnamv nyei hnoi, mbuo heuc Valentine's Day, se benx yietc nyungc hnoi dongh wuov mbuo yiem mbuo nyei cai-doix dongh zinh ndaangc, weic mbuo hnamv maiv zaaic yaac hnamv maiv taux hnangv haaix nor duqv ninh daaih yiem mbuo nyei maengc dongh naaiv nyungc za'eix oc. Weic naaiv se oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mangc taux ga'nyiec, mbuo daaih nyanc hnaangx nyei mienh, se gorngv mbuo buatc ninh mbuo nyanc hnaangx nyei mienh naaic, se gorngv daanh mienh wuov deix naaic, ninh mbuo zueiz jienv za'gengh gorngv waac. Mv baac maaih cai maaih doix deix mienh zueiz njiec mangc jienv nyanc, japc-japc nyei nyanc aqv. Ninh mbuo maiv gorngv waac. Mv baac dongh wuov coqv lorz buatc nyei ziangh hoc wuov deix wuov, naaiv hnaangx nyanc meih ban deix bun yie, yie ban deix bun meih, gorngv nyanc maah nyanc maah nor, mv baac ziangh muonz nyanc mv nzengc deix naaiv hnaangx. Mv baac dongh wuov dorng jaa daaih naaic, mv duqv kuv waac taux daaih gorngv waac mangc guaix siou lingh hnangv, yaac mv mangc, weic dongh wuov nyanc mbuo nyei mangc guaix hnangv. Auv yaac mv mangc, nqox mv mangc aqv, mangc jienv meih ga'naaiv nyanc baac. Aav dangh koi jienv nyaanh nzuonx cuotv mi'aqv, mbuo mangc oc, dangh mbuo cuotv mi'aqv, mbuo mangc oc, dorng jaa mienh. Weic naaiv yie oix mbuo daaih nyungc dorngx naaiv oix bun mbuo yietc zungv mangc norm nyungc zeiv, jangx taux weic wuov zanc wuov, nyanc norm jaux meih zungv gorngv siev mv duqv oix liouh ninh nyanc. Mv baac daaih gau taux ndaamv-jauv, mbuo nyanc haaix nyungc ndongc haaix hlo mbuo mv jangx taux wuov dauh, dongh wuov hnamv mbuo wuov dauh wuov, wuov zanc mbuo bun ninh wuov dauh wuov. Liuz mbuo yietc zungv liouh deix liouh jangx nyei waac weic jangx taux mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo oix mbuo yietc liuz hnamv, weic mbuo gunv dorh longc yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic se gorngv mbuo hoqc duqv yiem biaa diuc yiem mbuo ih hnoi haiz nyei jauv, se gorngv mbuo ei jienv zoux nor, mbuo haih maaih biaa diuc jauv longx nyei jauv zoux bun mbuo oc. Da'yietv nyungc se haih zoux bun mbuo nyei hmuangv doic haih longx faaux oc, maaih taaix-baengh faaux, se weic zuqc se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac tengx jienv mbuo mingh. Da'nyeic se haih zoux bun mbuo nyei hnyangx-laangz mienh aengx longx faaux. Se gorngv meih mbuo haih hoqc duqv Tin-Hungh nyei waac yiem cai-doix nyei jauv, mbuo yaac aengx dorh mingh taux mbuo nyei hnyangx-laangz mienh, ninh mbuo yaac haih longc caux jienv, bun hnyangx-laangz mienh yaac haih duqv bangc. Faam daaih, haih zoux bun deic-bung ziouc dingh aengx haih longx faaux. Se gorngv deic-bung ziouc dingh naaiv, se gorngv mbuo maaih cai-doix haengh wangc, yiem jiu-baang maaih cai-doix haengh wangc, bun deic-bung ziouc dingh yaac haih maaih taaix-baengh. Weic zuqc mbuo mv maaih faanv jaax nyei jauv, se weic yiem cai-doix nyei jauv. Feix daaih se haih zoux bun mbuo ganh maaih noic. Se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac taux mbuo nyei maengc, ziouc bun mbuo maaih noic, mbuo ziouc haih duqv. Ziouc haih zoux bun mbuo maaih noic oc. Laanh yaac haih, mbuo mv dungx zoux maux bun laanh nyei jauv, laanh tengx laanh nyei jauv oc. Naaiv zoux bun mbuo gauh maaih noic camv faaux. Hmz daaih se haih tiuv duqv lungh ndiev nyei goiv yienc nyei jauv se yiem Valentine's Day. Se gorngv mbuo haih zoux duqv bun mbuo nyei cai-doix maaih baengh orn naaic, lungh ndiev haih tiuv duqv hnangv nor se